Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray lanndal ɗimmal ngal ɗoo, ɓee ɗoo siɓɓe ɓe lanndii, ɓe maaki hiɓe mari sonnaajo mo ɓe resi ɓe wondi duuɓi ɗuuɗuɗi, ɓayri ɓe fillike wonndema ɓe jibinanaama. On ɗon sonnaajo jibinanii ɓe ɓiɓɓe njowo. En anndi dumunde nden juuti hakkunde maɓɓe. Kono nde ɓe yehi haa kamɓe jon galle ɗen, ɓe hatonjinni jombugol ɗimmo, tawtinay on ɗon sonnaajo arano ko o wallindira no ɓe maakiri non. Sonnaajo arano on wonɗo ton on sattini ɗum, uddi damal muuɗum, addi satteendeeji e muuɗum, holli waawataa wonde tigiri on. Jooni non, ɓay ɗon anndi fayda ko heewi kon, ɗum ɗon no heewi addude hirande sonnaaɓe ɓen, tawta kadi worɓe buy okkaaka fayda faamugol no waawata gollondirde e neɗɗo nafsiyan. On anndi neɗɗo si tawii tun himo mari ko wi'etee hiraango hippayngo hakkil, wonduɗo e makko on ko maa heɓa hakkil no gollondirira e makko e ɗin alhaaliiji ɗon. Si wanaa ɗun, so fewndorii non, a ɓeydii wulude ka o woni ɗon, haray ko ɓeyday ɗun bonde tun. Si on dartii Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam, no woodunoo no ɓe gollondiraynoo e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, alhaaliiji goo fewndantono ɓe. Si ɓe waɗii goɗɗi ɗin tun, ɓe maaka ɗun ɗoo ɗoo, naa o tewiiɗo waɗi ɗun ɗoo, ko neɗɗankaagal ngal waɗini mo. Ɗen anndi misaal muuɗum no ɗuuɗi. Haray almuhim, gorko so yi'ii joomi men jonnii mo ko wi'etee زمام الأمر. Joomi men wi'i, "الرجال قوامون على النساء." Ko kanko jonnaa زمام الأمر. Kanko jonnaa kinol ngol e nawre nden. Kanko haani ardaade ɓe o mooɓi ɓen, ɓay ko kanko woni arano, arɗo o, o addu mo kanko. Imma o jombu, ma o wonu sabu jibinaa. Ko kanko woni ɗo jonnaaɗo ardagol ngol. Joomi men wi'i kadi, "ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف," kono o wi'i, "وللرجال عليهن درجة." Ɗum ɗo fof ko joomi men jonni ɓe tawde joomi men no ɓurni ɓe e sonnaaɓe ɓen, tentinii ka baŋŋe hakkil. Jooni non, si tawii on tii wondi e sonnaajo on haa ɗum ɗon hewti, sattirii non, no gasa si tawii o ɓeydii ɗaɓɓitude laawol ka rewetee ɗon haa ɗum ɗon tawa waaway newaade, no gasa so haaɗinaali hakkunde maɓɓe, no waawi newoo. Ɓay si tawii ɓe haldaano wondema ko kanko tun o jombata, haray sonnaajo on alaa haqqee haɗugol mo ko daganii mo. Ammaa non, si ɓe halduno ka dewgal ngal fuɗɗetee, si a jombay lan, ko min tun jombata, ɓe fawi e dow ɗun ɗon dewgal ngal, haray sellataa ka o firtoya ɗun. Waɗi Nelaaɗo on ɓe maaki, sartiiji ɓurɗi waɗɗaade nde hunno ton ko sartiiji ɗi dagintinirɗon farjuuji sonnaaɓe. Ammaa si ɓe haldaano ɗun ɗon, sonnaajo on haray haanaa waɗude ɗun ɗon. Kamɓe non ko ɓe landii jooni. Sonnaajo on salike ɗun ɗon, dumunde nden juutii, ɓe gerii, ɓe etike haa ɓe ronkii, wo haa jooni sonnaajo on taƴike ɓe, ferii ɓe e mbalndi few. Jooni fuy alaa hakkunde maɓɓe, ɓe humpitii kadi, ɓe etike, ɓe rewi reweteeɗe ɗen, ɓe sorii, ɓe sortike ronku marsude. Jooni ko ɓe lanndii ko enee ngal gollal oo ɗoo sonnaajo, wonugol sonna maɓɓe wi'a ɓe waɗataa ko ɓe faalaa kon. Jogitoo hoore mun kadi e maɓɓe wi'a ɓe hettataa haqqee maɓɓe e juuɗe makko. Enee ɗun ɗon newnay yo ɓe seeru mo? Ɓe accita mo. O jibinanii ɓe non ɓiɓɓe njowo. Si ɓe jombay goɗɗo goo, ɓe jomba. Kaa si ɓe accitii mo ɗoo, haray hiɓe tooñi mo. Ko ɗun woni lanndal maɓɓe ngal. Haray ko lanndal hatonjel ngal anndugol. Ko waɗi on anndi ko ɓurata ɗuuɗude addude ɗin piiji, haray ko ɓe anndaa diina ukkindiraa. Ɓe faalee non, onsay gollitirde ko ɓe anndaa kon. Ɗun sattay moƴƴa. On anndii si yimɓe, joomi men hawtidiiɓe e desal e innde Islaam, tawi ɓe fow ko ɓe majjaaɓe Islaam, ko innde nden ɓe mari. هذا حال أكثرنا. Hara ko innde Islaamu on sonnaajo on jogii, ko nden innde gorko on jogii. Kono haqiiqa ko Islaamu wi'i kon e neɗɗo, naa gorko on anndi, wanaa debbo on anndi. Ɓee si ɓe ukkindiraama ɗoo, ɓe yaadii nii, haa ɓe jibinii, haa suudu heewi. Si joomi men sortii ɗon sonnaajo on, faaminii mo ko ɓeydii e Islaam, so o waɗaali hakkil, o bonondiray e oo ɗoo. Si joomi men ɗettii ɗon gorko on, faaminii mo ganndal ɓeydiingal e Islaam, si o ardinaali hakkil, o aray o bonoo e oo ɗoo. O ronka faamude wondema majjere nde ɓe wonnoo e muuɗun nden, naa nde ɓe welaa ɓe suɓii ɓe fow. Seedee mun, jooni ɗun no metta mo. Onsay non hari mettataa mo ɓay o anndaa. Jooni non, so o waɗaali hakkil, o teetindiri e oo doydoy, o hawjani huunde nden, o wi'i ko kutuppu wuppu, jooni jooni, si wonataa wonataa, si wonataa yahu, on kara hankadi yaarata. Ko ɗun ɗon ɓuri addude piiji e satteendeeji e mun. Woɓɓe kadi buy taway wondigal ngal no manki, wondigal ngal hara no kaani, wondigal ngal hara no ɓoyli. Jooni non, si tawii a wonii kadi gooto, a yi'ii wondigal ngal, e worɓe kadi buy si jombii haray no njofiɗi. Rewɓe ɓen faamay si o jombii ɗoo jooni ɗimmo o addii, hino no men wondiri. Si on ɗon arii ɗoo, honno mi waɗata ɗoo? Billaahi o naatataa ɗoo. Eey, ɗun ɗon kadi fow no haanaa janngiteede koy. Ko waɗi nder cuuɗi ɗin, goonga mawɓe ɓen ko fa tabaarakallaahu. Ko woni nder ton kon ko joomum en tun e wonɓe ton ɓen anndi. No wuli kay nokkeeli goo. Ɗun ɗon fow non ko suu'u tafaahumu woni ton. Neɗɗo ɓay tun no woodi piiji ɗiɗi tumbondirɗi o woni, woni an-nafs wal jism. Ko ɗii ɗiɗi tumbondiri. Si neɗɗo heɓii infi'aalu nafsi, naa ñiiri e maafe jonnataa mo o ndiyan o yara fii yo ñawndoy ɗun. Ɗun ñawndataa mo. Ko nafsiyan ñawndataa mo. Jooni ko honɗun sonnaajo on salanii ɗun? Kamɓe ɓe haani jittude ɗun. Si tawii sonnaajo on salike kus, sonnaajo on no woodunoo resinɓe mo, naa kanko tun, kamɓe ɗiɗo tun haldi fotti resindiri. Haray ɓe haani hewtoyde ton ɓe yewta ɗun. No gasa mawɓe makko ɓen tigiri holla mo ɗun waawaa wonde, an ɗa waawi wiide moodi maa jombataa, a rentaa ɗoo neene maa no mari nawliraaɓe tato, a feetii. A anndii ɗee ɗoo aray doole ɗen yanii. Ka, si tawi accuɗo tato nawliraaɓe ka neene mu'un, arii ka maa wi'ii goɗɗo tawataa mo ɗon, aray baabe makko no haanu maa wallitaade ka. Haray ɗa haani yaade tumbondiron hollaa ɓe, o wi'ii so gorko jombataa buy. Yo ɓe wallito ma no jombiraa. A faalaa jombude goɗɗo, o wi'i ɗun wonataa. Wo ko gooto tun jombetee. E ɓe feƴƴa yeeso. E a feetii. Ko njelo baaba gootooɓe marɗaa ɗun. Ko neene maa ko njelo o mari ɗoo kawtal. Tato. E an ko gooto woni arde wi'a a warataa, a feetii. Ey, o fenay woni, ɗun waawataa wonde. Yahee jombo. Ii, so o wi'i ɗun wonataa ko menen ɗiɗo, a fowtoto. Ka. Esi. Kono sa wi'i an tun a ñawnday ko a waawataa ñawndude, hino way sa wi'i a soppay, mba a hippataa. Esi a gaynoyay? A gaynataa. Hara e piiji ɗin, ɗe wi'i mo yeggitii ka yaata, majjii ka yaata, taw yeggitu kaw iwri. Sonnaaɓe ɓen, ɓay tun wanaa onon ɗiɗo tun haldi fotti ka hoore laawol, humuɗon dewgal. No woodi ka tawata onon ɗiɗo tun on gaynay jittude. No woodi ka hewtata ka tawata ɗoo onon ɗiɗo feƴƴii on fow. Ɓay Joomi men wi'i, "Wa in khiftum shiqaqa baynihima." Ɗun ko fewndo Nelaaɗo goo wi'a, "Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma." Ɗoo haray ko maa ndaaren no yewtiren fii ɗun. Ɓayri min mi anndaa en halduno, mi jombataa goɗɗo goo, sinaa hara ɓe halduno ɗun. Ɓay non en haldaano ɗun, mi faalaama jombude goɗɗo goo. No jaɓirɗaa arirde ɗoo non, ɗa haani jaɓude goɗɗo goo ara ɗoo, maa ɗun yeetoɗaa lan ko ɗun hatta ɗun wona. Ɗun ɗoo ko muskilaaji ñawndeteeɗi. Cergal jokkaa ɗun taw, cergal no woɗɗi. Ko waɗi cergal karamokooɓe ɓen wi'ay fii yo newnoyo ngal yanu, haray heddaaki ka dow leydi ko haɗata ngal yana. Cergal. Ko waɗi bone mun on no ɓuri nafoore mun nden. Jibinanɗo ma ɓiɓɓe njowo, worɓe no ton, rewɓe no ton. A accitii o yehi, o rondataa ko ɓe waɗee cofe o naɓa ka goɗɗo. Ɓe waawataa wuurde hay ka baaben makko, kanko ɓe ɓuttina ton. Ɓe waawataa wonde ɗoo, o alaa ɗoo, ɓe ɓuttina ɗoo. Sa kalkilii sonjaa ɓe fokkitanɗo ɓe on, e sonjaa ma mo wonduɗaa on, a taway ko muññagol ma ɓurata fowtinde. Kamɓe ɓe fowtoo. Ko waɗi ɗon anndi, oo seerugol no mari muskilaaji moolanaaɗi. Moolanaaɗi non. Nafsiyan. Ɓiɗɗo so jibinaama tun, tawi neene makko e baabe makko no wuuri. Ɓe wondaa e dewgal. O heɓay ko wi'etee infi'aalu nafsi ko o waawataa sertude e mu'un. Ko njelo e mawɓe. Ɓiɓɓe muuɗum yahata haa njanɗa, waawa waɗde piiji fow, ara darna galleeji, ara waɗa tamaa, wi'a, "Baaben, jooni non ko mi faalaa, mi anndaa so on wallitoto lan, faamon mi. Ko e neenan artu ɗoo, menen mi waawataa wuurde ɗoo, neene amen alaa ɗoo, ɓay ɓe wuuri." Jooni non, galle darnaama, mawɓe ɓen hoɗii ton. Otowal no woodi jooni, ɓe ƴettanaa chauffeur. Fow no timmi, ko e neene artu tun. Jooni non neene no jomba e dewgal goo. Ɓe aduna mettitay ɓe ɗon. Ka sikkuɗen ɓuttay ɗon, ɓuttataa. Jooni non sa kalkilii tun cergal ɓiɓɓe ɓen, si a ndaarii gila ñande wi'uɗaa an mi accitii ma, hootu. Gila ɗon kalkilan ɓee ɓiɓɓe ngurndan maɓɓe ɗan. Ko ngurndan goɗɗan goo ɓe fokkintinni ɗon. Nde ɗan ɗon no gasiroya ɓe. Sonjaa mo ɓe feƴƴinta ɗon on, a taway an a feƴƴinta feccere mum. Ko ɗun si ɓe inni sonnaajo tortotooɗo hoore mum e gorko seeroowo, ta ɓe kalkil mone fewndiiɗo on. Yo ɓe kalkil ko aroyta yeeso makko kon. Si ɓe waɗaali ɗun tun, ɓe bonnay ko ɓurti. Mafhum? Haray ko ɗun ɗoo woni ko raɓɓiɗi kon. Ɗoo wi'ugol yo ɓe accitu mo, wanaa laawol. Ɓay mo mari siɓɓe, himo, siɓɓe makko ɓen haray no wooda, yo ɓe weeɓitan ɓe huunde nden. Ɓen ɗon no gasa ka maɓɓe fow. Wanaa no faamiri nii faamiri, hara ka maɓɓe kamɓe ko gooto gooto tun, ɓay n'importe ka. Ihi, no gasa hara ka maɓɓe fow no woodi jogiiɓe ɗiɗo. Si wonaa bappa makko en, maa baabe makko soro en, maa soro makko en, maa baabe makko tigiri, yo ɓen wallito mo haa ɗun wona ka makko kanko kadi, ɓay ɗun no waawi wonde jaka ka maɓɓe. Si ɓe wallitike, wonataa? Ɗun ɗon hara hewtaali cergal ngal. Ko adi ɓiɓɓe ɓen ko kalkilteeɓe e cerge ɗen moƴƴa non. Sa kalkilaali ɓe tun, ndaaree tun kala jibinaaɗo ɗoo, o janɗi o tawi neene makko alaa ka baabe makko, hiɓe wuuri. Sonjaa mo wuurata on, ko joomum en tun anndatanoo hoto. Haray kala ko heɓi e ngurndan ɗan no mankani mo. Yahay kadi haa si tawii ɗun wonaali, hara hay baabe makko no metta mo. Sabu ɓiɗɗo ko heewi juunanay neene mum. Tentinii si o wonii gorko, on anndi ko ɓiɗɗo debbo juunanta baabe mum koy. Ɓiɗɗo gorko, ko neene mum tun juunanta. Ɓiɗɗo debbo non, kañum ko baabe mum tun kadi, ko ɗun ulamaa'u nafsu wallini. Jooni non, kala ko wonata sabu ɓe seccoo, ɓe juunga, jaaja juungana baabe, miñan juungana neene, ɗun ukkondiree ɗon. Anndi aray ɗa sincude rebelles ɓe moolnaaɓe e nder hoɗo ngo. Hara naa arɓe naati, ko ton ɓe jibinaa ɓe janɗi. Gooto fow wi'a, "A ɓuraa lan ɗoo hay fus, ɗoo ko baabe an jeyi ɗoo. Kere min kan ko mi ardaaɗo ɗoo, mi anndaa ɗun wiimi. Si sa yawike neene, haa yawonaa baaba." Si ɗun ɗoo ne'aama e ɗee galle, haray honno ɗun yahata? Jooni non ko addata ɗun ɗoo kon, haanaa ka muññeede. No haanaa muññeede. Hara hawjaaka cergal ngal. Rewee e laawi heddiiɗi ɗin no gasa newoo, wondude e waɗugol du'aa kadi, toroo Joomi men. Yo Joomi men yiltu son ɓernde sonnaajo on, newina nde. Ɓay Joomi men so yiltii nde tun, nde yiltoto. On yaali Hajjaaji e ñaaɗude, ɓay Imaam Hasanul Basri waɗii du'aa. Ɓernde nden yiili no jaɓɓi Imaam Hasanul Basri, o wuji ɓe parfum, o werni ɓe, o joɗɗini ɓe ka o jooɗinoo ɗon, ɓay Joomi men yiilii ɓernde nden. Kere Hajjaaji ɓuraa oo debbo ñaaɗude e faaɗude ɓernde. No ɓuri mo. Si Joomi men yiltii, yiltoto, no waawi ɗon o aroya. Sa waɗii ɗoo du'aa tigiri, ara a wulla, yaa holla Joomi men ɗoo laawol uddii, yo uddito laaɓa poy, ɗa waawi artoyde ɗon tun kiikiiɗe, si du'aa on jaabii ka, winna ndaaron, ɗoo faalaa en yewtu seeɗa. Honno yewteten? A ko ɓay ɗun tigiri, miɗo faalaa yaafinaade. Anndi, wallaahi, hannde mi yejjitike ɗoo, mi taw mi lorrii on. Wallaahi, on muññanike lan ɗoo tigiri on, miɗo toroo yaafuye. Haray jooni mi newni, wallindiren yo ar. Inchallahu, mi muññoto mo kadi. Sifa ɗun ɗoo mi wattataa. Joomi men no waawi ɓuri ɗun, ɓuri ɗun e oo debbo. Kono sa konkataa baafal makko ngal, ko yimɓe ɓen tun wonɗaa yaande konka. Ɗun kadi yahay. Neɗɗo ka Joomi men artorta. So yiilii tun, hara yiilike. Mafhum? Haray ko ɗun ɗoo woni ko wasiyotoɗen e ngal ɗoo lanndal. Ɓayri ko lanndal wasiyee tigiri hatonjini. Wonaa ñaawoore nden cergal ngal, naa ko haanaa waɗeede. Haadaa wallaahu ta'aalaa a'laa wa a'lam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Naa ko haanaa waɗeede. Haadaa wallaahu ta'aalaa a'laa wa a'lam. Wassalaamu Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.